Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya menghabarakan, walaupun masih terganjal masalah anggaran, namun kontingen Kalimantan Selatan tetap optimis bisa bertanding pada PON 20 di Papua nang diselenggarakan mulai tanggal 2 hingga 15 Oktober 2021 mendatang. Karena bebuhan atlet telah berjuang untuk bisa lolos ke PON 20 ini, sehingga jangan sampai dikecewakan hanya lantaran kadada tersedianya anggaran. Walaupun masih terganjal masalah anggaran, namun kontingen Kalimantan Selatan tetap optimis bisa bertanding pada PON 20 di Papua nang diselenggarakan mulai tanggal 2 hingga 15 Oktober 2021 mendatang. Sebanyak 26 cabang olahraga pun sudah bersiap dengan melakukan latihan. Ketua Umum Pengurus KONI Kalimantan Selatan, Bambang Heri Purnama, wayah ditakuni Prima TV belum lama tadi menegaskan, bila sebanyak 26 cabang olahraga di Kalimantan Selatan harus diberangkatkan ke Pekan Olahraga Nasional di Papua pada bulan Oktober 2021 mendatang. Karena bubuhan atlet telah berjuang untuk bisa lolos ke PON 20 ini, sehingga jangan sampai dikecewakan hanya lantaran kadada tersedianya anggaran. Menurut Bambang Heri Purnama, prestasi nang ditorehkan mereka penuh perjuangan wan kada pemberian, walaupun nantinya jumlah atlet di setiap cabang olahraga kada bisa maksimal ikut diberangkatkan. Bambang Heri Purnama menuntut komitmen pemerintah provinsi untuk menjamin anggaran keberangkatan bubuhan atlet, pelatih wan tim penanganan atlet lainnya, sebab dana hibah yang didapatkan dari pemerintah provinsi hanya sekitar 7 miliar rupiah. Dana itu, ujar Bambang Heri Purnama, dinilai masih belum mencukupi untuk keberangkatan atlet nang jumlahnya lebih dari 100 orang, ditambah pelatih wan tim ofisial. Pihaknya pun, ujar Bambang Heri Purnama, sudah melakukan koordinasi dengan legislatif terkait anggaran ini. Hasilnya, Ketua DPRD Provinsi Kalimantan Selatan beserta Komisi 4 sepakat untuk memperjuangkan anggaran pada perubahan APBD nanti. KONI Kalimantan Selatan pun, ujar Bambang Heri Purnama, sudah membagikan dana gizi atlet untuk 3 bulan ke depan. Masalah pemberangkatan, ya, saya minta pemberangkatan ini diatur, ya, diatur dan dikoreksi apa-apa yang masih kurang. Ketiga, tadi masalah prestasi, kepada Binpres saya tekankan bahwa cabor-cabor yang diunggulkan tolong segera dievaluasi dan dipantau, terutama masalah berat-berat badan, ya, yang di mana atlet yang bertanding pakai berat badan. Saya tidak mau ada kelebihan sampai 10, 5, 7 kilo. Saya minta, ya, di antara kelasnya lah, 1, 2 kilo masih bisa lah, ya. Nah, itu saya minta itu dipantau. Bambang Heri Purnama meminta bubuhan atlet tetap terus mentaati protokol kesehatan, termasuk melaksanakan vaksinasi sebelum keberangkatan.